Hello Mising réngam, silo ngo agomko lupénamé sé video sém bonaidung. Kapila bonaidung émmílo, supak ngoluk famousné actor ngoluk Ronju Mili, bík bikhoy aipé viral ladung social media so. Keijonko bík bikhoy loi aipé mane alosona ludung tanié. Édém bulum lumapé. Bíkké হৈছে ফিল্ম জগতত গ'লে এইটো বিজনেছ হয়। Anu TV-ém né bonaiyé né, purona tini TV-ém né bonaiyé né, Mising TV-ém né bonaiyé né, eibur doying aru. Kintu supak jitu neki aru ektangko social media so viral ladung ngoluk Mising homaj loi. Édé Doctor Basanta Kumar Goswami. Édém bulumpín doying kídídém na sorsa lumang, kapé lula sukumayén, kapé lupénamém dagom kídídém. Léko da mane lupénamé édé dodém sin lulangkuma épé mane. Ladu mala sudopé. Édé doyidém namsun simangkolo, tamiga dangarang nampé, dangala lula mane émpé social media lo kenggep lupé lagi édém bulumpín taniém. Basanta Kumar Goswami bulumpín tani kídídém. Édém bulumpín doying kídídém na lumang, aimang ngoluk Mising omé sém, aimapé luné kídídém na lumang. Mane élé ngoluk Mising tani ngé, ngoluk Mising omang ngé. এটা ফিল্ম জগতত গ'লে এটা বিজনেছ হয়। এইবিলাকতো কৰিবই লাগিব। Nokolok poisa eksoko bigela 100ta filmko kalayén? একটা ফিল্ম চাবলৈ গ'লে যিকোনো হিন্দী চিনেমা 400-500 টকা লয়। Ngoluk Mising sok Mising film dém kapé 100 টকাই বা খৰচ কৰিবলগীয়া হৈছে। Oinyo tani, ami tanié ngoluk Mising homaj loi jodi jikunu obhijug luyémílo, aimapé luyémílo, édém na lula sunamko kinmang mane. Supak lula sulungku, ngoluk manggésunam Tilok sir aru Sandoi Pangging sir. Bulugo lula sulungku ngoluk kokolok siddiko social media lo pak luné kídí dokolan. Ako lula suné kamang. Kapé ikan? Aiké tanié kurirém luga ganamo kurim kindak tani kídí sé. Supak Ronju Miliké agomdém lumapé, élé Doctor Basanta Kumar Goswamiké agomdém nolu social media so kapé lula sukuman, bak lula suké toko, ngo kapopé noluk doying tatpopé.